Azul inelmaden-inu. Ɣass-ad darneɣ tiɣri, tirra, tasugert n tuttra, iger n tunnunt, tiremt n iluɣma. Darneɣ yaẓ, yaṛ, yae, yaɛ, yaṣ. Ad nẓer is ten sul nekti. Ad nezwur s tɣri n tguriwin lli ɣ llan isekkilen-ad. Ṭṭu, sḍis, aɛezri, amɣdeddi, kraḍ, aneɛneɛ, ar itẓalla, tackart. Yae, yaṣ, yaɛ, yaṛ, yaẓ. Ad nẓer tiguriwin, nẓer tiwlafin, ad nẓer tiwlafin, nɣer tiguriwin. Darneɣ tiwlafin: aferṭeṭṭu, aɛezri, kraḍ, ar itẓalla, sḍis, amɣdeddi, aneɛneɛ, tackart. Ku tawlaft ad ẓreɣ taguri-ns. Aferṭeṭṭu, manza taguri n aferṭeṭṭu? Ayyuz. Aɛezri, manza taguri n aɛezri? Aɛezri. Kraḍ, kraḍ. Ayyuz. Ar itẓalla. Ayyuz. Taguri manza? Sḍis. Ayyuz. Amɣdeddi. Ula gis yae. Amɣdeddi. Aneɛneɛ. Tackart. Tanemmirt. Ad nddu s kra n tguriwin yaḍnin ur ṭṭafent kra ɣ isekkilen. Sḍis ur iṭṭaf yaṣ. Amɣdeddi, yae. Aneɛneɛ, yaɛ. Tackart, yaṛ. Ar itẓalla, yaẓ. Aferṭeṭṭu, yae. Aɛezri, yaɛ. Kraḍ, yaṛ. Sḍis, yaṣ. Amɣdeddi, wad ay igan yae? Uhu, ha yae. Iṭṭaf tibikst-ns. Aneɛneɛ, yaɛ, wad ay igan yaɛ? Ibedd f uḍar? Uhu, yaɣ ayan. Yaɛ ibedd f sin iḍarn. Ha yaɛ. Aneɛneɛ. Tackart. Tackart. Wad ay igan yaṛ? Uhu, ur igi yaṛ. Ha yaṛ, iṭṭaf taḍart. Ar itẓalla, yaẓ. Wa? Uhu, yaz ayan. Ar itzalla. Uhu, ar itẓalla. Taysa tibikst tagi, yaẓ. Ar itẓalla. Aferṭeṭṭu, yae. Aɛezri, yaɛ. Kraḍ, yaṛ. Ɣila tiguriwin-ad darneɣ ɣid ɣ uzririg amezwaru, Ɛiṣam, yat gisent ka ay igan Ɛiṣam. Snat-an yaḍnin ur t gant, gisent tizgal. Xta gis aferṭeṭṭu, azririg-ad gis aferṭeṭṭu, snat gant tizgal. Ɣid gis anẓar, snat gant tizgal. Ad nẓer mani ɣ illa Ɛiṣam. Ɛiṣam. Ayyuz. Ɛiṣam. Ta? Ɣ. Ɣiṣam. Uhu, tga tazgelt. Ta? Ɛi. Ṛam. Tga tazgelt. Darneɣ Ɛiṣam. Tad ay ifulkin, tid xsrent. Aferṭuṭṭu. Aferṭu. Ṭuṭṭu. Ar nttini aferṭuṭṭu? Uhu, ar nttini aferṭeṭṭu. Ha ta tga tazgelt. Afeṣ, afeṣṭeṭṭu. Afeṣṭeṭṭu, ur ar nttini afeṣṭeṭṭu. Tlla gis tazgelt ɣi. Aferṭeṭṭu. Ayyuz. Ta tga taguri tamdadt. Anẓaṣ. Ṣ. Uhu, tga tazgelt. Anẓar. Ayyuz. Ta tfulki. Anẓar. Tad yaḍnin. Anzar. Anzar. Uhu, tga tazgelt. Dari ɣid Ɛiṣam. Aferṭeṭṭu. Anẓar. Tanemmirt f tawsa-nnun. Ɣilad tirra, ad nara tawinst-ad. Iẓra Ɛiṣam iferṭeṭṭuten. Iẓra Ɛiṣam iferṭeṭṭuten. Iẓra, la nara kraḍ izririgen, yan, sin, kraḍ. Ad nara kraḍ izririgen, nfel imikk n tmelli, tella tmelli nger iẓra d Ɛiṣam, ur ad t-nezdi. Ɛiṣam, najj daɣ imikk n tmelli, nara iferṭeṭṭuten, nara tabbagt n usmad. Azririg-ad yaḍnin ur ad gis nara walu, ɣwa wis kraḍ yah, ar nettara ɣ yan uzririg, yan uhu. Ad nara snat twinas, ayyuz-nnun.